Hia te jadi saksi eme menurut kepercayaan adat te. Jadi anak rona ho'o hia wakil de Mori na reme acara hitu. Kudut pateng wa wae, worok eta golo na acara hitu. Nentin ter ceki ga, dengel hura gu ceki. Gitu pia. Itu terakhir. Hiang anak rona. Jadi apa gelar anak rona sampai ami sing keta hiang? Apa gelar dia? Gelar di, more, ai ya poling gebit beki dite wantara aja. Ho kali cai mori, nenggo tenden de tuka mese dise, betan dite nenggo joreng tu. Ole, neka nggunak keta. Le wa tuak lami kapu tet mo. Bali dia lagi. Ole, ai lo do dite ta reje gu bantang. Gebit le beki gami ga bantang raja. Ho kami manga gami, ho kami cai gami ge. Ho kulit tuak dang. Ai, jadi ya itu po ti loce de dise ga mori. Loce ho tuak le kut loce ditet mo. Jadi rupana mewakili asi ka, ase do de kakoe. Iya, ha. Ewer wanda ko mori mai te muing de wiwir nipis lema pelas lite ti barang. Balen kole lite ga mori, nggo'o ia. Ai sapu ditet do de ta sai dak. Kope ditet do wawa dak. Mutungku kali kaku laro jauh ditet. Jadi ditet do de yang Morin cama ngagu raja. Porneka manga sesi agu melo na atur nga senga tir barang. Namun ne warimbi dite kepok te ko kulit tok lain. Mutungku laro jauh. Gitu, ya, mana? Gitu. Mungkin itu. Entah kaya, apa ngasang, mungkin olong kole ya, cako dari terkait dengan we'e mbaru gendang. Itu kudut ya perlu bae kole lase kae pecinta sangged beki one temu tana Manggarai ho'o, acara adak we'e mbaru gendang itu. Mungkin ngaceng tombo lite, co keta du laring cain nang turun cempol. Termasuk go'et-go'et ta menggo pa lonto leok taung sangged ata situ, poling gebit-gebit wantara aja, co cara kapu, co go'et kapu, co cara wali cici serta hadir one apa. Silakan, mungkin hitu ta perlu tombo keta tong bebas gitu. Iyo, silakan. Jadi ya, ai tombo pengalaman ata polin te. Yo, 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 yo. Jadi ya, we'e, ya, bantang we'e mbaru gendang ko. Yo. Lonto torok loce neki ata ca beo, ca golo. Ya. Jadi ya, benda te pande da one we'e mbaru gendang ho. Mbe kondo, lalong cepang. Mbe kondo, la rae, lalong cepang. Oh, telu situ e? Iyo, telu. Jadi ya, pembukaan one mai acara ya we'e mbaru gendang ho, ya. Pertama-tama kintep. Kintep. Iya, kintep. Jadi ya, wie kintep, hitu wie rekena. Lonto taung ata? Lonto taung ata ca golo? Ca golo, ca beo hitu. Oh, gitu ya. Jadi poli juga, poli ya kintep sekitar jam 12 malam. Oh, nggitu. Du wie lonto hio. Iya, wie lonto hitu ga. Tilevin lonto. Iya, mengisi waktu sebelum sanda, mbata. Sanda itu rencananya jam pisa? Sandanya mulai jam 12. Ya, 12 malam? Iya, pikir aku nggak apa. Iyo, harusnya sepanjang malam pa sanda. Iya, mantir mau nga? Kudut lebih mudah, sanda nggo gae, kong isi lepa ga. Mbata. Beda sanda agu mbata. Beda. Apa beda? Ai ya tembong agu dere kat pa. Sanda pakai apa? Sanda kan hese. Lako keliling. Oh, ini dere kat. Dere kat. Iya, pakai lingkar yo? Lingkar. Oh. Sanda. Ame mbata ga? Lonto babu. Dere. Dere kat ya. Oh, gitu. Nah, itus beda, sanda beda. Mbata. Iya. Sanda hese, inewai ga rona, pande lingkaran. Iya. Dere. Dere. Oh. Ya. Ame mbata lonto wa, tapi manga alat musik de. Iya. Apa alat musik? Tembong. Tembong. Iya. Tembong kanang. Tembong kanang. Tembong, gong. Tuh. Oh, gitu. Itu mbata. Jadi ya. Yo. Terus lebih ke kintep yo, itu wie kintep. Berarti tergantung ma bantang cama. Eme sua wie ya pake itu, berarti ya hari ketiga ya puncak. Atau langsung, pisa leso, pisa wie. Sua wie. Sua wie, langsung. Sua wie sanda. Ya. Jadi ya. Berarti keseluruhan acaranya telu, telu wie? Iyo, telu wie. Telu wie. Jadi ya, eme poli sanda sua wien ga, neho diang ga mulai acara, acara puncak ka. Penti agu we'e. Nah, du hitu ga. We'e mbaru tembong bo. We'e mbaru tembong te. Poli sanda sua wie ga, te telun ga barong wae. Barong wae. Barong wae, barong Sempo. Pantai Sempo. Itu bagian dari we'e mbaru tembong. Itu we'e hitu, ya. Poli ya, wanta sempo ga bagi tugas. Ata iwon one boa, ata iwon one wae teku. Ata iwon ga one lodok de lingko beo hitu. Jadi ya telu grup. Nah. Telu. Pertama, grup pertama one? Boa. Boa. Suan, wae teku. Wae teku. Poli hitu ga lingko. Lingko apa tadi? Lingko Sembong Kanang, wanta sempo. Jadi, ise tu one wae ga, ise sot ba grup agu dere dise. Oh, manga deren, manga dere. Tilani nga, buka-buka tadi, apa ni udah aku, agu te nga hi ga pu dere hitu. Manga dere, intinya manga dere. Manga dere ni. Inti dere ho ga, keco. Ngasang ge hitu ge ya, dere apa ho tadi. Istilah targo wae ho. Oh, manga kuta, kuta sandan, kuta mom, hiang wae. Hiang wae ho. Ata lami poli pande manuk nitu tite, larong cumpang. Antar dere dia main mai wae ho ga ngger one compang. Eme cai one compang ga. Jadi semuanya pisa panga nitu, tua-tua panga gereng one compang ya. Oh. Gereng one compang, gereng cai diset one mai wae, agu one mai boa, agu one mai lingko. Jadi titik remong, remong ga one compang. One compang ho ga baris tua ya, tua kilo. Pisa kilo ne ca beo hitu. Ne weta di tio pisa suku umpama. Pisa kilo. Jadi set poli wanta wae, wanta empo ga cupu mai compang si. Cupu mai ya. Baris, anu pertemuan ga hitu. One compang. Baris bolos bo tua panga so ga. Ise set kelompok ga kole mai apa ga bolo mai. Bolo mai si. Co dise ga, kutu lapor. Tuh. Cai si ga. Ris kat biasa kole. Ya, kole. Sekarang. Dia manga go'et khusus na reweng, manga. Sekarang co bilang, kita kira itu. Bilang panga ga. Pande ya cepa, masing-masing agu tuak. Cepa empo siok bo hitu, cepa wae teku, cepa uma, one compang. Eme poli taung ga macam, ta poli nitu. Ngance tombo beon lata tite. Le biasa dulu tu. Apa, olo ite ya pande cepa one compang. Oh, gitu. Agu tuak lain. Poli taung tombo keluhan-keluhan itu bilang panga ga. Terakhir ga itu tite pande manuk bakok. One compang ga. Manuk bakok ho salang ga, kut kaeng neki sempo. Wae teku, agu uma. Nah, agu golo lonto dite, compang pede. Tu manuk bakok ho. Tapak ta madi sa one apa hitu. One compang. Ya, one compang. Sekarang kaya poli de hitu ga. Selesai taung acara pande manuk hitu ga. Itu renggas kole. Renggas. Renggas. Agu ronda ga. Ronda. Antar ngger one mbaru. Oh, itu dia. Itu diantar ngger one mbaru. Ronda hitu, ge hitu. Buli beki dua begitu, lebih eme nggo ga manga, ke barang manga sio kope, kope manga keris sio ga. Jikir macam, eme dami danong, santang olo te rame kita. Cai bone gendang bone ga sanda leo keliling bongkok. Ayo bongkok weru bo. Poli hitu gitu ya ga. Baru masuklah acara loce. Loce? Manuk loce. Oh, manuk loce. One manuk loce ho ga, loce dempo, loce wae teku, loce uma duat lingko, uma duat dite. Loce golo lonto tana kaeng dite. Nah, poli pande loce hitu baru masuk acara puncak gawe. Itu dia. Olo pumpi sika semua. Itu po. Mantap, luar biasa. Nah, len, tudak we'e ga. Te manga hiot nggo, lo reweng kapu kita dia, te manga hitu kole. Te manga kapu nggo, manga ata juru bicara hiot nggo, kapu sanged lonto lo hitu. Te manga. Manga hiat na cupu hitu. Hiat damping, hiat tudak, hia ya, cama protokol. Iya. Co kira-kira, ya, contoh go'et, co dia go'et hitu. Reweng dihan ga, nggo, umpama, reweng agu anak rona bo pa ga, ya. Jadi ya, umpama hitus di cai, nesen, ale ya, dite hitu lo, le biasa, anak rona ya, neki ca beo pa. Karena kolang si, co kira-kira contoh go'et, itu ya, tak perlu apa. Mori, aya, poling kebit beki dite, wantar raja ho kali cai, mori, nggo tenden de, tuka mese disia. Beta dite, nggo joreng, tuka. Le neka nga guna ga kita. Lewat tuak kolam, kapu, tet, mori. Wale dia lagi. Yo, ole, ai lo dok dite, ta reje, agu bantang. Kebit beki gami ga wantar raja. Ho kami manga gami. Ho kami cai gami ki. Ho kulit tok dang. Ai, jadi ya hitu po ti loce dise ga mori. Loce ho tuak le kut loce ditet mori. Itu anak rona ho gete. Tinde dise ga. Dei. Iya, ne. Toe one mbaru hitu bukan? Oh, toe one mbaru hitu gendang kita dise ga. Karong kita. We'e karong. Poli aju mik dise ga, itu po masuklah acara puncak hio bo ga, we'e. Oh. We'e mbaru gendang ga. Hia kan ata ris ngo hia anak rona kan? Anak rona. Ai ini ata ifu tuh. Toe, ai warga tamso tibo gitu, bo ya ga anak rona. Karena hia khusus kita hia. Khusus anak rona. Yang khusus kita hia, Bu. Ai hia te jadi saksi, eme menurut kepercayaan adat itu. Jadi anak rona ho'o, hia wakil de Morin reme acara hitu. Kudut pateng wa wae, worok eta golo na acara hitu. Nenting ter ceki ga, denge le wura agu ceki. Nggitu pia. Itu terakhir hiang anak rona. Jadi apa gelar anak rona? Sampai hia mesen kita hiang. Apa gelar dia? Gelar dia ya. Likang langkas. Hia muing ngasang sapo agu likang. Sapo agu likang. Pertama, apa pertama? Hia muing ngasang ende ema. Ende ema. Ulu wae dite. Sapo agu likang, ende ema, ulu wae. Apa kole gelar? Ai do keta gelar. Do gelar. Polis bae owak te. Bae owak. Likang langkas, sapo mese. Ulu wae. Hitu istilah ngasang anak rona. Memang eme analisa diten adat ko ite mori kerancam manusia dite one tana lino, khususnya tet Manggarai. Ya, jadi ai semua ata ko te manga taung anak rona, manga taung woen. Iya, nggitu. Lanjut gitu. Poli we'e mbaru ko gitu ya, macam peristiwa te poli na enta ngolo dami le itu. We'e, we'e kondo lara ya. Aku cengkali tudak barang telus itu. Oh, cangkali tuh, cangkali apa? Cangkali harusnya kuasa kita hidup, set betul dakut ya. Co'o la, co'o manuk, co'o mbe. Co'o kira-kira kalimat go data hio tukang juru bicara, overonia hia ma hola. Yo, ayo. Co'o kita kira lihat tuh. Jadi rewanda mewakili ase kae, ase kae do deka koe. Iya, ha. Ya, rewandak. Mori mai te muing de wiwir nipis, lema pelas lite te itu barang. Balen kole gu lite ga Mori nggo'oy. Ai sapu dite do de ta saidak. Kope dite do bawak dak. Mutungku kali taku laro jauh dite. Jadi dite do deng Morin cama agu raja. Por mereka manga sesek agu melo na tura ngaseng teir barang. Damun ne rindi dite kepok te ko kolit tuak lain. Mutungku laro jauh. Gitu ya, mana gitu. Seni ya, mana itu. Tuh yang nggo'o po tei bon, kata terima aku ya. Reweng. Reweng. Reweng kemping. Tuak lain. Pas cau di hagi, kira-kira cau di hagi. Apa kira-kira kata-kata bonen? Liga gator nggo'o-nggo'o ge. Oh, ai pat mati te. Reweng masing ema hos tuak. Reweng one langkar ga ope te. Itu ngasang mangko mese te data tu'a. Mangko mese. Eme langkar mbaru gendang pe te. Takung mangko mese. Nah, sehingga reweng masing-masing gitu ga. Oh, gitu. Poli reweng masing-masing ga. Latih tanga reweng masing-masing gitu kan. Itu polin dekat ngaji. Ngaji. Iya. Apa inti kata-kata? Kata-kata gitu ya. Teman pengaji ho'o hia. We'e mbaru ya, we'e mbaru tembong. Iya, eme we'e mbaru tembong. Konem mbaru asondo, neka goro bongkok, neka gege leles, neka lako ngando, neka ngantak tangang, neka watang suasi, neka tai upas beli. Jadi, neka gege leles, neka lako ngando, neka ngantak tangang, neka goro bongkok, neka watang wase, neka tai upas beli. Poro ma rakat semen kan. Nggitu ai mbaru tembok. Mbaru tembok, mbaru tembong, mbaru tembong, mbaru tembong. Gitu. Jadi ya, sehingga ya, aduh, itu gaya. Apa-apa sa pertama dari cahaya apa? Tetap one empo de ini hotel ya, itu. Tetap empo pertama. Caro. Tegi agu empo. Apa tegi dite one empo so gitu, datang te baru gitu. Hitu, baru itu ada. Bo neka gege leles, oh, baru ini. Empo. Iya. Itu. Ngong ta toe bongkok tu, ngong ite manusia, patah pintu kena bongkok. Jadi ya, leles o ase kae do warga, sanggen taung. Neka gege leles, neka mora ta ita, ita ta cai kali tu nonton golo. Ronto warua, ronto golo becak liu. Beka golo. Lagi itu pelanjutan. Kembali one tema ne nggo ga. Tela tampu cutet tudak rahi ga. Kembali one tema ga. Adak we'e. Bembang. Nah, poli hitu, poli hitu acara hitu ga. Ai latihon ke, patihon gitu. Iya. Acara ya lugit kilo masing-masing. Lugit? Lugit. Manco lugit tu. Pande manuk bilang, Oh, bubar, bubar sekolah. Bubar. Hole sekolah. Hole sengkrone apa begitu. One mbaru masing-masing ya, pande manuk masing-masing. Itu yang ngasang, baru? Ngasang de hitu ga lubir kilo. Lubir. Lubil. Lubir, lubir. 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 Lubir kilo. Itu libur. Sering latih ibona. Libur. Libur kilo. Latih ibona, lubir kilo. Dite ce'e ga? Lubir. Sering dite ce'e ga. Ada ke lubir kilo ke. Pande manuk udah itu? Pande manuk masing-masing. Benta betakuan gitu ga. Masing keluarga. Iya. Ani tentukan letu aga. Jam 12 selesai tong. 12 malam? 12 malam. Oh, gitu. Oh, iya. Jadi sanggen taung tong ka, koleng kerja ke nantang. Nah. Onggang gong letu aga. Pas jam ga, onggang gong. Oh. Koleng tangge. Harus stop karena kegiatan, acara kegiatan adat bilang baru ga. Cegen rantang. Itu delena peso beo. Penti weki. Itu adak, itu dah kula penti gitu. Ngasang ga. Lebih ya itu. Ngancel wie, ngancel gula. Eme wie pi ete, langsung aku sanda. Eme poli tudak la penti jam 1 malam, 2 malam. Ya. Itu adak peso beo ga penti weki, acara ga walin tahun. Kudoros genos ga. Kuduta acara ga walin tahun penti ngonga. Ndang warune wa, tada serani. Acara ga walin. Masih ada kaitan dengan, yo, yang mbaru tembong hio? Yo, itu kan hubungan Doronos ga Royongkas. Doronos? Doronos Royongkas. Royongkas. Putar cas derangga ga walin taung. Eme poli tu dah kitu te ga, tede hilang lut. Lut aku sanda kole. Oh. Len cakwara kole, sanda le ine wai terus. Eme gula tana ga, itu wecak hilang ga. Jam 5 pagi ya kudut ciang tana gitu, len hilang ga. Onen daeng ga. Daeng. Onen daeng, deren daeng, yo. Bata. Bata. Oh, Bata. Jadi ya, lebih ke kami si menari kita de hitu gitu. Sae kita taung keliling ga, ine wai ata rona. Kok wecak hilang. Baru ya, stop. Len, selesai. Len penutup ga. Jadi sering ale, biasanya pimpin laku acara, nah, lalong raci penutup. Lalong raci. Oh, untuk betul. Ke latan tapa gitu. Coba lalong raci. Latan tep kul potor barang sote gitu. Oh. Eme ta manga ya potol manusia. Ho manuk dipotol sanggen taung barang acara. Agu beling ata lako. Beling? Beling ata lako. Muncul, wece lako. Beling wece lako. Muncul itu artinya. Beling. Penutup. Oh. Beling pe de manga celata lako. Itulah itu susunan acara, acara penti we'e. Penti we'e apa? Teman itu. Ini penti? Penti we'e mbaru gendang. Penti we'e mbaru gendang. Iya. Penti we'e mbaru gendang. Itu, iya, apa judul buat acara itu? Itu sebuah itu. Memang luar biasa ya acaranya di Manggarai. Oke, baik, sudah. Terima kasih banyak buat, latang te, apa namanya, penjelasan detail terkait dengan penti mbaru apa? Mbaru gendang. Tembong. Iya, mbaru tembong. Mbaru tembong. Apa, iya, ini atau benar? Mbaru gendang, mbaru tembong? Mbaru gendang tadi. Iya. Sama? Sama, sama, mbaru gendang, tembong, mbaru tembong. Mbaru gendang, oh, gitu, iya. Sama. Iya. Baik, terima kasih.